Tchér su l' dos, prendre en flagrant délit. Dji tché su s' dos, je le prends en flagrant délit. Wétî a li, prendre garde. I wéte a li, il prend garde à lui. Prinde à dédain, prendre en grippe. Èle li prind à dédain, elle le prend en grippe. Pôrter deûy, prendre le deuil. I pôrte deûy, il prend le deuil. Awè sogne, prendre soin. Dj'é sogne di mès-afêres, je prends soin de mes affaires. Présinter, présenter. Dji présinte èm feume, je présente ma femme. Prétinde, prétendre. I prétind awè réson, il prétend avoir raison. Prèster, prêter. Èle prèsse dès liârds, elle prête de l'argent. S'èrtoûrner après, prêter attention. I s'èrtoûne après lèye, il lui prête attention. Choûter, prêter l'oreille. I choûte èl convèrsâcion, il prête l'oreille à la conversation.